Sakabbhina èmolaè kalabân sèttong morèd binè' sè anyama Laila. Laila rèya morèd anyar neng sakola'an jiyâ. Bân ketika sèttong morèd lakè' sè nyamana Samsul ajhelling dâ' Laila, Samsul langsung terpesona amarghâ Laila rèya cè' manèssa. Bân ternyata Samsul bân Laila rèya toju' neng sèttong bangku. È bâkto Pa' Guru nerrangngaghi, tiba-tiba bâdâ sèttong orèng morèd sè akento è dâlem kellas, bânnè kèng coma akento, tarètan. Ternyata morèd jiyâ noro' bân kahanna acèrè', tarètan. Akhèrra, sadhâjâna morèd langsung kalowar dâri kellas buru amarghâ cè' bâuna. Sèngkat carèta, è bâkto pamolè, ternyata Laila èpanangès bân morèd sè laèn. È dinna' Samsul sè lebur dâ' Laila langsung ta' tarèma bân langsung entar dâ' morèd sè manangès Laila. Tapè sayang kèna è dinna' Samsul kala èpok-pakropok bân morèd jiyâ. Akhèrra Samsul ètambhâi lokana bân Laila. È dinna' Laila ngoca', "Dâremma kakè sè molèya ta' èghighiri nèya bi' bapa'eng?" Tapè Samsul dinna' ajâwâb bahwa, "Tang bapa' cè' pèlagghâ." Tapè tarètan, ketika Samsul molè, ternyata Samsul èpok-pakropok polè bân bapa'eng amarghâ atokar neng sakola'an. Sèngkat carèta, è bâkto malem, Samsul bân Laila entar dâ' pasar malem. È dinna' kèna Samsul bân Laila nèghu dâ' ghun-tèngghun sè bâdâ neng pasar malem jiyâ. È sabbhân arèna, Samsul bân Laila rèya salalu amaèn abhâreng sampè' akhèrra Samsul bân Laila larajâ. È dinna' Laila dhâddhi sèttong orèng binè', dhâddhi parabân sè cè' manèssa bân cè' raddhinna. Sampè'-sampè' Samsul sajân jatuh cinta dâ' Laila. Ma' ta' jatuh cinta, cè' raddhinna nga' rèya. Sèngkat carèta, è sèttong arè, ketika Samsul teppa'eng tar-gitaran aghâbây lagu, tiba-tiba Laila entar dâ' romana Samsul. È dinna' Laila atanya, "Kakè aghâbây lagu apa? Coba nyanyiyaghi, engko' terro ngèdingngaghi." Bân ternyata kèna Samsul aghâbây lagu, "Laila sè manès, dhika tadâ' pentingnga, Laila sè manès, dhika tadâ' pentingnga, dhika palèng raddhin neng è saalam dhunnya, Laila." Sèngkat carèta, neng sèttong bâkto, Laila amèt dâ' Samsul kaangghuy materros sakolana neng kottha. È dinna' Samsul takerjhât kèna amarghâ ternyata Laila rèya ta' saabiddhâ bâdâ neng dhisa rèya. Akhèrra Samsul ajhânjhi dhâggi' kapan la kuliah, Samsul akuliya'a neng kottha kèya. È dinna' Laila abherri'na salam perpisahan dâ' Samsul, tapè Samsul ta'